قانع لە رووژ 15ی ئەیلوول ساڵ 1898 زایینی لە ئاوایی رێشێن ناوچەی مەریوان هاتەسە دنیا. محەمەد کابڵی ناسریاگ وە مامۆستا قانع، شاعرەیل و نویسەرەیل وە شاعر چەوسیاگەیل و مەیوسەیل باسی کردنە و ناوی بردنە. قانع وە بوونەی شعرەیلیەوە وە شاعر چەوسیاگەیل و شاعر مەیوسەیل کوردستان ناوداری دەرکرد. وە باوەڕ شاعرەیل و ئەدەب دووسایلیش، شعرەیل قانع هەوین فکرەی فراوان و پیشکەفتن خوازیگە، چوینکە دویای گوزەرکردن ساڵەیل فرەیگ لەبان کووچ ئاخرین ئی شاعر نەمرە، وەلی وەل ئەوەیشا ئیسەیش پەیتا پەیتا و کەمە کەمە خوەنەوار شعرەیلی هەر لە زیای بوینە. دویای ئەوە ک دەرەبەگەیل ناوچەی مەریوان باوگ ئی شاعرە دەروەدەر و ئاوارە کەن، وەدەم لەی قەومیانە وە قانع جوور مناڵ دەروەدەریگ لە رووژ 15ی ئەیلوول ساڵ 1898 زایینی، جوور ئەوە ک ئاماژە وەپی کردیم، لە ئاوایی رێشێن ناوچەی مەریوان هاتەسە دنیا، چەو لە دنیا واز کردگە. وەو حاڵیشەوە کڵوڵی دەس لە یەقەی وەرنەیاگە، لە تەمەنیگ فرە بویچگ باوگی کووچ ئاخرین کەیگ. مەینەتیەیل قانع هەر لە مناڵیەوە تا تیەیگ روی لە زیای بوین کەی، چوینکە هەر لە تەمەن مناڵی بویە ک دایگیشی ماڵ ئاوایی یەکجاری لە دنیا کردگە و کووچ ئاخرین کردگە و دویاخریش لەلایەن مەمووەیلەوە ئەمایەت کریاس. تومار ژیان ئی مناڵە فرە مەینەتی بویە، لە زەمینەیگ دەروەدەری و پر لە کوورەوەری، پر لە بەدبەختی، دەردەسەری دەسوەپی کردگە. شەرم نیە ئەگەر بویشیم رووژەیلیگ لەناو مناڵەیل و شەوەیلیگیش لەبان تەنویر ژیان وەسەر بردگە و شەو رووژ لەلای ئازار و مەینەت و ژان بویە. دویاخریش وە بوونەی قەومیگ دویر لە خوەیانەوە ک ناوی ئاغا سەید حوسێن بویە، خەڵک ئاوایی چۆر بویە لە ناوچەی مەریوان، قانع بەیگە لای خوەی. بەش مەینەتیش لەورا تومار کەیگ، لەورا ژیانیگ تر وەسەر بردگە. ئاغا سەید حوسێن قانع بردەسە لای خوەی و لە حوجرە کلی کردەسە وەر خوەندن. وەرجە ئەوەک وە تەمامی نویسانن و خوەندن یای بگری، جاروباریگ شعریش داناگە. هەر یەیش بیەسە هووکار بنەڕەت شاعرێتی دویارووژ قانع. هەڵبەتە تویەنیم بویشیمن قانع بەش مەینەت جوور ئەوە ک تاریف کریاگە و بریاسە باڵای. قانع لە وەخت بیکاری، وەختەیل خوەی وە خوەنستن و باوەتەیل وێژەیی ئەدەبی بردەسە سەر. شعر لەو وەختە شەوچرەی کۆڕ شەوانە و کەرەسەی رووشن هویرەیل بویە. هەر وەو خاترە یەیش ک مەبەس لە قانع شاعرە یەکیگ بویە لە سەوداسەرەیل بازاڕ شعر. هەنای ک ئاگر یەکەمین جەنگ جەهانی رەسیە ناوچەی مەریوان، لەوەر ئەوە ک لەلایەن ئایینی لە ئەو جەنگە هێز زیاتر بوی، زوورم رووشن هویرەیل ئایینی ئەو سەردەمە لە ناوچەگە راسەوخۆ تێکەڵە ئەو جەنگە بوین و مەردمان فرەیگ پەلکیش وەرەو ناو ئەو جەنگە کردیان. بی ئەوەک لە ستراتیجیەت ئەو جەنگە لایەنە سیاسیەگان و نیاز ئیمپریالیزم و مەرامەیلیان حالی بوون. ئمجا قانعیش یەکیگ بویە لەو کۆمەڵە رووشن هویرەیل ئایینیە ک ئەو سەردەمە ناوچەگەیان جوور یەکیگ لەوان تویشە ئەو بەدبەختی و دەردەسەریە هاتگە و بەشداری ئەو جەنگە کردگە. سەرچەوەیلیش باس لەوە کەن لایەن و ئاین ئەرا یاخیکریاگ جەنگە فرە کاریگەر بویە سەر رێواز فکرکردنەوەی شعر شاعرێتی لەو وەختە. هەوەجە وە فکرەی تەواویگ داشتگە. هەر وەو خاتریشە قانع سەرەتا شعریەگەی ک لەبان سەرزەنشتکار دامەزریای، هیلیگەی جی و روی کەیگە شعر ئاینی و خوداوپەرەستی ک شوڕش ئۆکتۆبەر سۆشیالست وە چەواشەی تایکیشی سیاسی ئەنجام جەنگ و بارودوخ ک سەر وە قانجاز زوورم ملەتەیل ناوچەگە شکیاسەوە، سەرەتای هویرەوکردن تازەیگ لە ژیان روشنهویر لە ژیان شاعر قانع سەرهەڵدا. دویای ئەوەیش جاریگ تر دەس کردەسە خوەندن. ئمجا وەل ئەوەیشە هەوای گەردین وە شارەیل کوردسان تیەیگە خەیاڵی. هەر وەو خاتریشە را خوەندن چووگە سنە، سابڵاغ، شنۆ، هەولێر، کۆیە، کەرکوک، سلێمانی و بیارە و دویاخریش گلەو خواردگە. دویا قوناغ خوەندنیشی تیەیگەوە را مەریوان و وە یەکجاری لەورا دەس لەلی هەڵگریگ. لە سەرەتای جایەڵ جوانی قانعەوە تویش نەخوەشی تەنگەنەفەسی تیەیگ. تا هاتگە ئەو نەخوەشیە فیشتر لەتی دەرکەفتگە. لە ئەنجامیش هەر وەو ئازارەوە سەرەو ناگە و کۆچ ئاخرین کردگە. بڵاوکردنەوەی هویر و باوەڕ سۆشیالستی لەلایەن کاروەدەسەیل حکوومەت ئەو سەردەمە وەرتەنگەو کریایگ. لەو وەختیشە باس و وەسەرهات شۆرش ئۆکتۆبەر سۆشیالست و ئامانج و لایەن سیاسی و ئابووری نەتەوایەتی وە فرەیی لەبان زوان مەردم بوی لە باس کردن. قانعیش لەو سەردەمە ئحساس وە سەرەتای رژیم سۆشیالستی کەیگ و ئویشیگ: با سێ قات نەوگ خانگ و سەراگەد، پویل قاتیگیان بیە براگەد، ک مەبەس ئەوەسە لەو سەردەمیشە کەم دەس و ژار وجود داشتنە، فەقیر وجود داشتگە، هەر وەو خاتریشە داوا لە دەوڵەمەنەیل کردگە ک چەویان وە فەقیرەوە بووگ، وە نەدارەوە بووگ. لە کووتایی ساڵەیل 50 چەن جاریگ خریاسە بەندیخانە. لە ساڵ 1960 لە زیندان سلێمانی چوینێتی نویسانن زوان کوردی هۆکارەی زیندانیەیل کردگە. لە ساڵ 1963 وەل وریای کوڕی لە زیندان قەجەر تاران زیندانی کریەیگ و هەر لەو زیندانیشە شعرە ناودارەگەی نویسی ک لەتی ئویشی: ئاخرین ماڵ ژیانم گووشەی بەندیخانەسە. ئەی کەلەپچە مەڵهەم زەخم دڵ دیوانەسە. هەر لە زویەو من چەوەڕی زڕەی زەنجیرە کەم، تەماشای ئی زەنجیرە کەن وەک زیوی شاهانەسە. وەلی وە داخ فرەیگەوە شاعر هەر وە بەدبەختی سەرەو نەیگ و هەر وە ژاوری. هەزاران هەزار سەڵام لە گیان پاک شاعر قانع و گشت روشنهویرەیل و شاعرەیل تر.